الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، واجہ گوشی کہ کافرانی قیامت روچ آہانی حساب و کتاب نبیت، ما یک اشکتا و نہ عمل وزن نباں، تو اے گپ صحیح ہیں یا غلط ہیں، چطور ہیں؟ واجہ برات و عزیزاں، قیامت اور آخرت اے برحق ایمان آرگ لوٹی، اور اگر اے گپ سرا کسی باور نہ کا، یقین نہ کا، تصدیق نہ کا، نہ منیت، ایمان نیاری گپا، تو آ مسلمان گوشگ نہ بیت تا وقتی کہ قیامت سرا ایمان نیاری۔ اور آ تری ہمینچو عبادت بکن، اللہ ہے، مومن گوشگ نبی۔ چمو صحیح گپ ضروری ہے۔ قیامت توکا بعضی چیز کہ اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہیں گوشتگ، آہانی سر ہم ایمان آرگ لوٹی۔ تو موت چہ بعد قیامت انسان ہے، قیامت صغری یہ شروع بی چمدا، اور قیامت کبری مسترین قیامت ہمائیں کہ درست اکبر پاد کایاں۔ کستریں قیامت ہمیشیں کہ انسان میریت، ایشی قیامت چمدہ شروع ہیں۔ تاں کہ انسان درو دنیا خلاص بیت، مردم درو قبران چہ پاد کانی، مزنیں قیامت، ایوشا قیامت الکبری۔ تو اے حالات نبی صلی اللہ علیہ وسلم گوشتگا، آن سرا مارا مجملاً ایمان آرگ لوٹی۔ اور ہرچی کہ تفصیل آئی معلوم بیت، صحیح حدیث چہ پدا ہمیں تفصیل سرا ایمان ہارگ ہم ضروری ہیں۔ وگرنہ اگر یکی تفصیل نہ زان، اشکا ہمیں چکا ایمان کاری یقین باور کان، قیامت توکا حساب کتاب میزان اور جنت و جہنم، یہ بنیادی چیزیں دا، اشان سرا ایمان آرگ ضروری ہیں۔ تو آئی تفصیل باز ہیں، آئی مردم بیان بکا، بلے ای کہ واجہ جست کتا کہ کافران حساب و کتاب آئیے کہ ہستے آ چطور بیت، آیا بیت یا نہ بیت۔ ان واجہ برات و عزیزاں، انسان قبرہ چہ وقتی کہ پاد کہتے، اول سرا آئی جسم کہ استے اللہ تعالی درستہ پدا رودینیت، ہما جسم کہ آ ہاک بتو شتہ، ہمیں جسم اللہ تعالی چو درچکا آپ دیے چو تو رودیت، ہمیں ڈولا رودیت اوشتی۔ پدا اللہ تعالی اسرافیل علیہ السلام حکم دا، آ ہما سور دمینیت۔ و سور توکا میں روح مانا۔ آ وقت دمینتی یہ روح درو ہر یکی چست بی، دیم پہ ہما انسان جسم بدنا روتے۔ اور پدا آ زندگ بی تو پاد کے۔ وقت قبران پاد کاینت انسان تو جاندر بائیں ٹیما۔ کسا ہچ پچ گورا نہ بیت، پاد شپاد باں اور جاندر باں۔ ہنچو کہ انسان جاندر پیداگ بی، ہمیں ڈولا قبران پاد کے۔ اور ہمیں ڈولا آ کہ سنت مثلاً کوتگا دنیا تہا، تو قیامت روچا پدا ہما ڈولا آئی اعضا برابر با، یعنی سنت نہ کتگ۔ ہچ کمی نہ بی۔ اے ٹیمبا آیا کس کسا نگندی، گندی، نگندی کس۔ بی بی عائشہ ہمیں جست کو، شی کس ہمیں ہولناکیا نگندی مردم کس کسا۔ پدا چہ اچ بعد حشرت وقتی کہ پاد کایاں جاندر ہمیں ڈولا۔ اور پدا آہاں پوچ گورا دیگ بی، گود گورا دیگ بان۔ تو اولی مردم کہ آ گود گورا دیگ بیت، آ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ پرچی کہ ابراہیم علیہ السلام ہے، آئی حکمت چی، واللہ اعلم، بلے ہنچو روایتاں توک کہ آ جاندر کنگ بتگو، آ کہ استے آستہ دور دیگ بتا، اللہ تعالی ہمائی بدلہ یہ پیسر دوستا پوچا گورا دا۔ اور علماء گوشن کہ ای نبی صلی اللہ علیہ وسلم چرند اور بعض گوشن پیسرا۔ چیزا چہ بعد حشر میدان نیمگا جمع کنگ با، تو جمع آہانی مختلف صورت با۔ کافر آ وتی سر سرا جمع با، یعنی وتی سرش جہلا بیت پاد برزا با، سر جہلا بیت پاد برزا با۔ اے درو دم پہ میدان حشرا رو۔ و اما کہ ہستے مسلمان، آ ہمے ڈولا کہ انسان دنیا تہا پادان روتے ہمے ڈولا۔ تو مختلفیں صورتا آ کہ ہستے حشر میدانا دیم پہ میدانا رونتے، لہتے سواریں، لہتے پادانیں، ہمے ڈولا۔ کافر آ چپکائی آ رونتے۔ چپکائی چون رون پاد برزان سر جہلا دے۔ اے آہانی رسوائی ایں۔ نعوذ باللہ، ہما کہ ایمان نیاری اللہ حکمانی سرا، اللہ گپانی سرا، آہ چمدا چہ آہانی رسوائی شروع بیت، چمشا آہانی نقصان و تاوان مستر ہمشے۔ تو اے ہمے ڈولا حشر میدانا اے جمع با ہمے ڈول رواں۔ پرچی کہ آہاں اللہ کتاب، اللہ قرآن، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سر ایمان، یقین، باور، او منگ، اے درو آہانی توکا نبت دلا۔ ہر کس دل توکا چوما بی، آ ہمے کفاران توکا گون بیتو۔ وقتی کہ محشر میدان جمع با بازیں اودا عرصات کایانتے، پدا حوض کوثر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حوض لگی کہ آ کوثر جنتا چہ کیتے، کوثر جنت نہراں چہ یک نہرے جوئے، چمودا چہ حوض کوثر کئے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئی تعریف بیان کو کہ آ چنچکے مزنیں بے، آئیے ہما گلاس کہ ہستیں آ استارانی عدد برابر براں، تعداد برابر براں، حساب برابر براں۔ چہ بعد اللہ رب العالمین، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں، ہر یکی وتی ہیدان توکا بیت، ہر یکی لہتے ہید کونڈانا، لہتے تا پادان، لہتے تا لانکا، لہتے تا کوپگا ہمے ڈولا ہیدان توکا بی۔ چتو ہیدان توکا بی؟ ہر یکی وتی عملانی مطابقا۔ نے لہتے نے گوشی کہ ادا چتو ہیدان توکا کہ ہید وقتی کہ بی انسان آ بک بی، ظاہر ہے ہیدے ما آدم درستیں ہید ہمے ڈولا درست یک ڈولا با۔ اے قیامت ہے، اے دگہ دنیا ہے، دگہ زندگی ہے۔ چمو استا آئی ما ہنی وتی عقلا قیاس کت نہ کنے۔ اللہ جل جلالہ قیامت زندگی مختلف کتا۔ ہنچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیت کہ اے روچ یک ملی فاصلہ کے، ملی فاصلہ کے تو روچ ہنی چو برزیں، آ برداشت نبی، ملی فاصلہ کے گڑ چتو برداشت بی۔ بلے اللہ جل جلالہ قیامت روچا جسما ہما قوت، طاقت داتا کہ آ ہمے ڈولا با۔ حتی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیت، کافر مزن بیت، کافر جسم ہنچو مزن بیت کہ آئی یک دنتان کوہ احد برابر آوی۔ آنی سزائیں ہمے ڈول مزن کہ اللہ تعالی، یعنی یک دنتان کوہ احد، کوہ احد چو مزن۔ تو ای کہ استیں اللہ جل جلالہ عظیم قدرت قیامت روچا کہ استیں ظاہر با۔ حساب کتاب کہ استیں اللہ رب العالمین فیصلہ چہ پیسر امت پریشان اندرو۔ ادا شفاعت واسطہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پدا سفارش کا، حساب کتاب، حدیث دراجیں، پیسرا آدگہ پیغمبران کرا رواں پدا درست ہمیں چیز گوشاں کہ آخر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کرا کاں، اللہ رب العالمین اجازت دا، حساب کتاب شروع بی، اللہ رب العالمین کیتے حساب کتاب واسطہ۔ تو اعمال کہ ہستیں آ نشر کنگ با، یعنی اعمال، ہرچ عملے کہ انسان کتا، آ چہ موتا آئی بند بی، آئی کاپی، آئی دفتر۔ قیامت روچا ہمیں دفتر پدا پچ کنگ بیت، دفتر پچ کنگ بیت۔ نام اعمال ای دفترانی شنگ بیت، پچ بیت۔ الزمناه طائره في عنقه۔ و اذا الصحف نشرت، صحیفہ پچ کنگ باں، تالان کنگ باں، ظاہر باں عمل۔ ہر یکی وتی عملا گندی کہ دما ای ڈول، ای ڈولا ای عمل کتا نوشتہ ایں۔ راستیں دستا مومنانی، مسلمانانی صحیفہ نام اعمال دیگ باں۔ اور ہرچی کہ کافر ہیں، آہانی چپیں دست رسی۔ مسلمانانی راستیں دستان درستانی، گناہگار بے گناہ درستانی اعمال نامہ راستیں دستا ہیں، اور کافرانی اعمال نامہ چپیں دستا دیگ بی۔ چاہیے چہ بعد اے اعمال نامہ وقتی کہ دیگ باں، فمن اوتی کتابه بیمینه فسوف یحاسب حسابا یسیرا۔ آ کہ راستہ دیگ بی بزن مسلمانے، و چپا دیگ بی کافرے۔ آئی کہ راستہ بی، آئی حساب آسان بی۔ چاہے اس بعد حساب بی۔ تو حساب مسلمانے گوں بیت اور کافرے ہم بی۔ بلے مسلمان حسابا ہنچکو واجہ جست کتا فرق کن اور کافرے گا فرق کن۔ مسلمان حساب بیت، اللہ تعالی مسلمان حساب ہر یکیا ایوکا لوٹائینی اور ای دگران دیما ستر بی، کس دگہ نگندتے بغیر چہ اللہ جل جلالہ، اور ہمیں شخص کہ حساب آئیے گرگا اللہ تعالی آئی مسلمان ہے گی، تاکہ رسوا مبی، تاکہ ای دگہ کفارانی دیما ظاہر رسوا مبی۔ اللہ تعالی عملانی حساب آگی، منی بندہ تو چو کتا، تو چو کتا، گوشی ہو اللہ ما کتا، ترافیں گوشی۔ اللہ تعالی فرمائنے کہ ای من تئی گناہ، ای تئی گناہ کتگاں، تو گوشی ہو۔ گوشی، ای گناہ من تئی دنیا ستر کتگاں، کسا پیش نداشتگاں، مرچی ما ترا ہوں ستر کناں، مرچی معاف ہے۔ ای مومن ہے، ای ایمان ہے، ای ایمان فائدہ منی براتا۔ ایمان آرگ، یقین کنگ، باور کنگ، دل صدق اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گپاں اور دل صدق اللہ رسول سرا ایمان آرگ، اللہ دین و اللہ شریعت قرآن و اللہ جند سرا، ای آخرت سرا ہرچی کہ ایمانیات ہستاں، ہرچی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم آورتا گوشتا، آن سرا ایمان آرگ، ای اللہ تعالی ثمراتاں قیامت روچا ظاہر کن کہ آئی حساب کتاب ہمیں ڈولا آسان بیت، آئی ہچ مشکل نبی۔ ای ایماندار، ای مومن، ای مسلمان۔ تو اللہ تعالی یہ معاف کن۔ کافر حساب بیت، بلے کافر حساب چطوریں؟ علی رؤوس الخلائق، درستانی دیما یہ حساب بیت، درستانی دیما یہ حساب بیت اور گشگ بیت کہ بزی تاکہ درستیں مردم آئی بگنداں اور آئی سلیاں اور آئی بدیاں درستاں۔ وقتی کہ آئی حساب ہمیں ڈولا ہیں، توار جنگ بیت مردمانی دیما درستاں، درستانی دیما، اور آیا گشگ بی کہ اے تی اعمالانی جزا ہیں۔ آئی حساب ہمیں ڈولا ہیں۔ اور ہمیں پیما حساب چہ بعد اعمال نامہ وزن کنگ با۔ اور بعض علماء گوشی وزن پیسرا بیت، اعمال نامہ وزن پیسرا بی اور شاہیم اور برحق ہیں، اور چاہیے چہ بعد حساب بی اور چاہیے چہ بعد ایدگہ معاملات با۔ اور بعض علماء گوشی نہ، حساب ہمیں ٹیم بیت، پیسرا حساب بی، جست پرس بی، پدا عملانی وزن کنگ با۔ تو عملانی وزن مومن، مسلمان، نیکی و بدی در وزن با۔ کافرانی وزن شاہیما، کافرانی شاہیم وزن اے ڈول نبی کہ آہانی نیکی اے نیمگا ایر کنگ با و بدی آہانی اے نیمگا ایر کنگ با۔ پرچی کہ آہانی نیکی آ ہباء منثورا، فلا نقیم لهم یوم القیامة وزنا۔ آہانی وزن، بعضی علماء گوشی کہ وزن کنگ نبا اصلاً، شاہیم وزن کنگ نبا، پرچی؟ یعنی واسطہ آسانی نہیں، بلکہ اے ہمیں واسطہ کہ آہاں ہچ نیکی نہیں، ہچ آہانی نیکی قبول نہ، آ درو بدیاں۔ چم واسطہ اے ہچ وزن کنگ با، بل پیش دارگ با، اے شمے بدیاں، اے شمے کفر۔ پیش دارگ با، حساب بی ہمیں ڈولا۔ بلے اے کہ آہانی نیکی اے نیمگے، بدی اے نیمگے، اے ڈول نبا، اے ڈول نبا۔ پرچہ کہ اے مومن ہمیں ڈول کنگ با اور کفار آہانی نیکی قبول نبا۔ البتہ بعض علماء گوشی نہ، آہانی حساب، آہانی وزن بیت، وزن ہمیں ڈولا بیت آہانی کہ آہاں دگہ ہچ نیکی نیست، چونیا آہانی نیکی و قبول نبا، بلے عملان جند وزن بیت تاکہ اللہ تعالی پیش بداری شمے ای اعمال نامان آہانی منینا واسطہ، او تاکہ عدل و انصاف برحق قائم ببیت، آہانی ہمیں ڈول وزن کا اور پیش دارگ با۔ اور گوشگ با اے شمے عملاں، اے شمے عملانی اشانی گرانیاں، اور ہمیں ڈولا آہانی وزن بیت، آہانی وزن بی۔ تو یعنی ہمیں تفصیل علماء بیان کتا۔ حساب ہمیں ڈولا بی اور آہانی وزن عملانی ہمیں ڈولا بی، اور بعض علماء شی وزن جند نبی۔ البتہ آہانی نیکی ہرچی کتا، چہ کافر ہوں نیکی کنا، دنیا توکا آہانی اخلاق شراں، دنیا توکا مدد کنا، کمک کنا، مثلاً ہرچی کفاری، آہانی نیکی بدلہ اللہ تعالی آہاں دنیا داتا، آہاں دنیا داتا۔ اللہ تعالی عدل و انصاف کا، ادا ہچ ظلم نیست، یک ذرہ برابر، نہ کافر نہ مسلمان سرا۔ تو اللہ تعالی دنیا آہانی بدلہ داتا، دنیا وش و گل و شادان رو کتگا۔ اور بعض علماء گوشی قیامت روچہ ہمیں ڈولا کہ اللہ تعالی ہر ایک کفر مختلف ہیں، لہتے مستر ظالم، لہتے کستر ہیں۔ تو اشانی وزن بیت، اشانی حساب بیت، اے ہمیں ڈولا تاکہ اشانی ہمے ڈولا قیامت روچا پدا عذاب ہم بی، لہتے سخت، لہتے جہنم تہا، لہتے کمتر، ہمے ڈولا با۔ تو وزن معنی ہوں ہمشے کافرانی بارہ اور حساب کتاب ہمے ڈولا بی۔ چاہیے چہ بعد کہ است مخلوق درو جدا بیت۔ امتاز الیوم ایها المجرمون، کفار جدا با، مسلمان جدا با، اور ہر یکی وتی ہما معبود کہ آئی عبادت کتا، ہر یکی ہمودا ہما نیمگا روتے، آئی یکی ہما نیمگا روتے۔ اور مسلمان جدا با، مسلمان انتظار کنا اللہ رب العالمین، اللہ تعالی پدا ظاہر بیت وتی، اللہ تعالی مسلمان ہرچی کہ مومنا آ در سجدہ کنا اللہ تعالی، اور کفار ہرچی کہ منافق استاں وتی معبودانی ہمان پشتا کپاں۔ اور پدا کہ استیں پہل صراط، آ پہل جہنم سرا جنگ بیت۔ پہلا چہ پیسر پہل کہ جنگ بیت، نے اللہ تعالی ہر یک کافرے کہ وتی معبود نیمگا روتیں، آ درست ہکل دیگ بنت پہ جہنما۔ کفار ہرچی کہ استن درو جہنما کپاں، دوزہا دور دیگ بنت، اور مسلمان ایوکا پہل صراطا گوزاں، کافر نہ گوزاں، انچو کہ روایاتاں صحیح ترین قول ہمے ڈول معلوم بیت۔ بعض علماء گوشی کافر ہم پہل صراط سرا رون، بلے کپنت پیسرا۔ بلے ہمے معلوم بیت کہ کافر پیسرا کہ استیں جہنم توکا دور دیگ باں اور مسلمان پہل صراط سرا آہاں گوزنت۔ و اولی مردم کہ آ حساب کتاب آہانی بیت، حساب کتاب تہا پدا لہتے مسلمانانی ہم حساب نہ بیت۔ آ حساب کتاب ہچ ڈولیں پر نیستیں۔ اللہ دعائیں کہ ہمیں مسلمان ہمارا بکن۔ آ ہماہاں کہ آ اللہ سرا مکمل توکل، اعتماد، ایمان، ہچ انت کو شک نہیں، آہانی اعمال نامہ سک بازاں، نیکی بازاں، آہانی بدیاں چہ توبہ کتا۔ تو آ ہماہاں کہ اللہ سرا توکل کنا، اعتماد کنا، آہانی توکل ہما آخری درجہ توکل ہیں۔ آہانی دلان توکا ہچ شک نہیں اللہ تعالی بارہ۔ تو 70,000 اور 70,000 توکا ہر یکے، یہ 70,000 پدا دیگہ 70,000 ہر یکے، یہ ہمیں اندازہ لہتے مسلمان بغیر حساب کتابا جنتا رو۔ آہاں حساب پن نہیں، اللہ تعالی ہچ آہاں جست نہ کن۔ اللہ تعالی آہاں ہچ جست نہ کن۔ اور ہمیں پیغام انبیاء کرام آہاں حساب پن نہیں استے۔ الا ہمیں جست کنگ بیت آہاں کہ شما آیا بیان کتا اللہ دین، اور آ ہمیں چیزا گوشاں کہ ما بیان کتا مکمل، تاکہ کافرانی سرا زیادہ حجت قائم ببی، زیادہ افسوزیگ بباں کہ نبی گواہی دیگا، شاہدی دیگا کہ ما دین رسینتا۔ تو ہمیں ڈولا اش حساب کتاب ہچ نیست۔ تو پول صلاتا مسلمان گوزان۔ اور ادا ہم اے دگہ انبیاء کرام دروگشن سلم سلم، اے اللہ مارا بچارے، مارا بچارے۔ تو اے ٹیم با ہر یک دومیا بے حال ہم کنت۔ پول صلاتا مسلمان گوزان، اولی مردم نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اور ہرچی کہ ہستا ہمیں ڈولان ایمان قد مطابقہ گوزان کنا۔ اور لہتے گوزیت، لہتے زدگ بیت، لہتے کپیت جہنم آسن، اعوذ باللہ۔ چودا چہ بعد وقتے کہ گوزاں دوزہا پہل صلاتا، پدا مسلمان جنتا چہ پیسر ہمدا جمع باندرو۔ اللہ تعالی قصاص گی ہمدا، اللہ تعالی بدلہ گی ہمدا، ہرچی کہ حق حقوق ہستیں آنی فیصلہ او کنت۔ اور ہمدا اللہ تعالی کہ ہستیں آہانی دلان ہرچی کہ جنتی آں، آہانی دلان کہ ہستیں صاف کاں، چہ غل، چہ حسد، چہ بیماری، چہ خرابی، ہرچی کہ ہستاں، پرچی کہ جنت صافینانی جاگہ ہیں، بدینانی نہیں۔ یہ درست مکمل صاف باہانی دل شیر و شکر بنت اور آہانی دل چو شیشگا بنت اور پدا جنتا روانتے۔ تو جنتا ہم اولی مردم کہ پترگ بی، آ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ اور پدا ادھر مسلمان درستاں چہ پیسر فقراء رواں، فقیر و مسکین و غریب ہمے مردم رواں، چاہے چہ بعد سیرین و امیر رواں، ہمے ڈولا جنتا داخل باں۔ تو امت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اے اول آخرا اتکا، بلے درستیں قیامتا حساب و کتاب، جست و پرس، اور ہمے پیما پول صلاتا گوزگ، ہمے پیما جنتا اے درستاں چہ پیسر ایں، درستاں چہ پیسر ایں، انچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم احادیثاں ثابت بی۔ چاہے چہ پیسر اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کاں، ادا ہوں پیسرا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کو، پول صلات پیسر حشر میدانا، اور ادا آخریا ہوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سفارش کاں کہ اے مسلمان ہما مردمان واسطہ کہ آ جہنم دور دیگ بتگاں، آہن واسطہ کہ اللہ اشاں جہنم در کاں اور جہنم در کنگ با۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ اللہ تعالی من اختیار دا کہ من تئی نیم امتا جنتا براں اور یا کہ تو سفارش بکاں، تو کجام حبرا زیرے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں کہ من سفارشا زیراں، پچک سفارشا شکہ من گیشتر سفارش کت کناں۔ تو اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اے سفارش ہستیں مسلمانان واسطہ، مومنان واسطہ، ہما کہ شرک نہ کتا، ہما کہ توحید سرا ایں، بلے آ گناہگارے جہنم دور دیگ بتا، تو آہن واسطہ سفارش کا۔ اور دیگر سفارش ہستیں، ہما کہ جہنم مستحقان، جہنم نہ کپتگا، تو آہن واسطہ ہوں سفارش کا۔ بعض علماء گوشی، بعض گوشی نہ، یہ سفارش ہم یک سفارش ہے۔ تو گناہ کبیرہ ہرچی کہ بتا، گناہ بتا، اور اللہ تعالی ہما جزا داتا جہنم، اے در کنگ با۔ دگہ انبیاء کرام ہم سفارش کناں، ہر یکے نیکیں و صالحیں مردم ہم سفارش کناں، اللہ فرشتہ ہم سفارش کناں۔ جہنم ہمے ڈولا مسلمان در کنان با، اللہ تعالی درش کناں سفارشا آہنی بدلا۔ تو قرآن سفارش کاں، روچگ سفارش کاں، تو اے در کنگ مسلمان۔ کس کہ نہ بچی ہنگا مسلمان بچاں، اللہ تعالی چہ وتی فضل و کرما، چہ وتی رحمتا چہ اشاں ہوں در کاں۔ اور پدا جنتا کہ ہستیں آ روانتے۔ اللہ تعالی عمل توفیق بدا۔ اے احوال مختصریں بیان کتا، تفصیل اشی باز ہے۔ اے مختصریں احوالا۔ اللہ تعالی مستریں چیز ہمشے کہ انسان ایمان، یقین، باور، صدق، اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم محبت، قرآن سنت دوستی، اللہ شریعت دوستی، درستاں چہ گیشتر ببی۔ اور ایمان و یقین و باور۔ آ دل توکا ہچ شک مہ بی، ہرچ حبرے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم گوشتا یا قرآن توکا ہستیں، آہاں صدق و باور کنگ، آہاں تسلیم کنگ اور اللہ دیما جھکگ و اللہ خاص ایوکا بندگی عبادت کنگ، اے سببا ایشیا چہ مردم جنتا روتے۔ ایوکا اللہ بندگی، ایوکا اللہ گوں فریاد، دگہ نہ بتانی، نہ پیرانی، زیارتانی، اشانی نیمگا رجوع کنگ مہ بیت، بلکیں ایوکا عبودیت، بندگی، ہنچو کہ پیدا اللہ ایوکا کتا، ہمے ڈولا عبادت، توکل، اعتماد، امید، خوف، ترس، محبت، دوستی، تو اللہ جل جلالہ واسطہ درستاں گیشتر۔ والله أعلم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.